تندرست خوش و خرم ہوسو تے وسدے رسدے پئے ہوسو تے تہاݙی ݙیہاڑ ماشاءاللہ نال ٻہوں چنڳی گزری ہوسی۔ جیویں کہ تساں جوڑ ڄاݨدے وے کہ میں مختلف پروگرام دے ذریعے، مختلف ویڈیوز دے ذریعے تساں دوستاں کوں کجھ نہ کجھ یعنی سمجھیندا پڑھیندا رہ وینداں تے کجھ تہاݙے کول سکھدا رہ وینداں، کجھ تہاکوں سکھیندا رہ وینداں۔ تے اڄ پہلی دفعہ میں تھل ثقافتی جھوک پروگرام لائیو تہاݙے نال مخاطب ہاں۔ تے اڄ جیڑھی چیز میں تساں دوستاں دے نال شامل کریندا پیاں، سب توں پہلے او ہے کہ سئیں مصطفی خادم سئیں انہاں دی ہک انتہائی پیاری جئی نظم ہے کہ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تاں نندر آوے، تݙے نکھیڑے دے ہن تھکیڑے خدا لہاوے تاں نندر آوے، کوئی فسانہ کوئی کہاݨی سݨوں ہا جانی، تیݙی زبانی تیݙی جوانی دی کوئی نشانی، غزل سݨاوے تاں نندر آوے، اساں تاں سرمی دے پھل دے وانگوں وٹا تے رنگت زمین چمسوں، او روح دا راجہ سجاک دھرتی تے پھیرا پاوے تاں نندر آوے۔ اڄاں تاں سئیں دے ہجر دی خادم پہلی فجر ہے، اٻاہل نہ کر، فجر دے شامی سفیر سجھ کوں سفر تھکاوے تاں نندر آوے۔ ہک جاہ اتے سئیں طارق خان صاحب ہوݨی فرمیندے پئے ہن کہ تیکوں یاد ہوسی تیݙے نال کتھائیں الواݨی ہم تیکوں بھاݨی ہم، توں راجہ ہاویں خوابیں دا میں راݨی ہم تیکوں بھاݨی ہم، نہ ملکہ ہم در تیݙے دی نوکراݨی ہم تیکوں بھاݨی ہم، میکوں ڳالھا طارق تیں کیتے جݙاں سیاݨی ہم تیکوں بھاݨی ہم۔ سئیں عبدالرشید اشتر سئیں ہوݨاں دا ہک ٹوڑا میݙی نظر دے سامݨے آئے کہ او بھاڳ بھنبھور دا لٹ ڳیا ہا، او بھاڳ بھنبھور دا لٹ ڳیا ہا، اوکوں تہوں مکران لکائے چا، میݙی بے جرمی میݙا جرم بݨی، اوندا جرم جہان لکائے چا، اوندے ناں تے نہ کوئی حرف آوے، میں ہر ارمان لکائے چا، میݙا سچ آ اشتر سچ نئیں تھیا، اوندا کوڑ قرآن لکائے چا۔ اے سئیں عبدالرشید اشتر سئیں انہاں دی ہک ٻہوں ہی پیاری جئی ݙوہڑا ہئی۔ ہݨ میں تہاں دوستاں دے نال جیڑھی چیز شیئر کریندا پیاں او ہے سئیں عبدالرشید اشتر سئیں انہاں دی ہک انتہائی دلکش اور دل کوں موہ گھنݨ آلی غزل۔ تے اودے، گہرے گہرے وہم وچ کیا کیا سوچیندیں وہمیا، میکوں نظردے آپ کوں اڄ کل ڳلیندیں وہمیا۔ اڳوں آہدے، تیݙے تاں ہر وپریں دے وچ، تیݙے تاں ہر وپریں دے وچ ہن بھا دے شعلے وہمیا، پٹکا تیݙا تاں سڑ ڳیا اے چولا سڑیندیں وہمیا۔ توں جو آہدیں پیار کر، بس پیار کر، بس پیار کر، توں ݙسا جو پیار ایتلا کیا کریندیں وہمیا۔ تیݙے ہتھوں انصاف دا اللہ ترازو کھس گھنے، توں تاں سروں ہر تول کوں گھٹ ودھ تلیندیں وہمیا۔ اشتر میݙا توں ہمسفر بݨیا تاں ہیں پر ݙیکھ گھن، اشتر میݙا توں ہمسفر بݨیا تاں ہیں پر ݙیکھ گھن، میں ہاں اونویں رلیا ہویا توں وی رلیندیں وہمیا۔ اے ہئی سئیں عبدالرشید اشتر سئیں انہاں دی ہک ٻہوں مٹھی تے پیاری غزل تے اشتر سئیں ہوݨی ہک جاہ اتے آہدے پئے ہن کہ او اپݨا حال نہ ݙیندا ہا، او میݙے حال تے کھلدا ہا، او کھل کھل کے ٻݙ ویندا ہا، ول ہوش سنبھال تے کھلدا ہا، میݙے موئے ہوئے مال کوں ݙیکھ کرائیں میݙے موئے ہوئے مال تے کھلدا ہا، میکوں اشتر اڄ تک سمجھ نی آئی او کیڑھی ڳالھ تے کھلدا ہا، او کیڑھی ڳالھ تے کھلدا ہا۔ اس دے بعد مخمور قلندری سئیں ہوݨاں دی ہک انتہائی دلکش زبردست قسم دی غزل میں تساں دوستاں کوں سݨویندا پیاں کہ بابا سئیں فرمیندے ہن، ساݙا ویلا چنڳا ویلا ہا، ساݙا ویلا چنڳا ویلا ہا۔ ساݙے ویلے پڳ دی قیمت ہئی، ساݙے ویلے ڳالھ انگوٹھا ہئی، ساݙے ویلے پردہ اکھ اچ ہئی، ساݙے ویلے گھراں اچ ٻاریاں ہن، ساݙے ویلے یاریاں یاریاں ہن، ساݙے ویلے قاصد پکھݨوں ہن، ساݙے ویلے وقت پرچھاواں ہا، دھوں ݙس ݙیندے ہن وسوں دی، ساکوں تارے رستہ لیندے ہن، اے بابا سئیں فرمیندے ہن۔ جتھ شہر دا چوک اے ایں ویلے، اتھ ساݙے جوڑے واہندے ہن۔ جتھ کوٹھی ہے سرداراں دی، ایں جاہ تے ٻوہڑ ہوندی ہئی، جتھ ہاڑ اچ مال ٻدھیدا ہا۔ ساݙے گھر دے نال کراڑاں دا ہک کھوہ ہئی واہندا رہندا ہا۔ ہک چھٹ درباری لٹھاں دی اتھ پاݨی آݨ کے پیندی ہئی۔ او پیار پریت دا ویلا ہا، نہ لٹھے کلمہ پڑھدے ہن، نہ کھوہ دا پاݨی کافر ہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔